Isa boto yipbah le, api ki leangkhi lubah, tüsho azabah le boto yipde lang, münchi ching khün küju thrüki la, küju isa de khün thsübah, isa boto yipbah le leangkhi nü. Isa alalanü atungtung mungshire, münchi ching la kinangde khümkhitpünü isa becho, isa ro künangde thsübah. Tüsho borü miki, thiyu ching chim lude yamkhün kamkhi ching. Ha ching church board memberbo, tüsho betsü, atsür kilimnü, alibe kilim betsü, küdükhüh arübo. Ha kingaün ching nüsa asühde leangkhichoh, tüsho nüsa arü ki hodenü, arü yambo, tüsho arü sangdungbo ki müngühmühi thabah, thsüshang de, nüsa alala ki asühde leangkhichoh. Ani tsührü Ato tüsho Hanlula, ani thiyu ching chim lubah la. Hoju, thiyu ching chim ching, Thrünpuh rarong lashihbah tüsho arü yambo müngühjihde, tüsho ha ching arü larübo müngühjihde, inü Thrünpuh yu khülang, isa bolung chamachihbah. Akhuhbe Peternü atrükhi 3, tüsho 8 chingnü 9 khiungde inü hanangde kheahchoh. Akheam ching nüsa alala me arü ako, lümri achihkhi, khiungyurü amüsho, mulong athanah, tüsho ashi ashi lümkhi la. Amütsü müthri, amütsü tüjih lo. Yungsho, lusho, dulu lo. Tüshe, ju tüpüdünü, müngühjang, tümüde, nüsanü müngühmühi ngüpü thsüde, nüsa ha ching jihkheah. Ha ju yu ha, Peter hode atrükhi ju khülang la, tümü kim ching thrükhea le tüsho, ha ju ha, akinrübo, Jisu Khrista alomi khingki arün thsübah le api yinmi ching abah, akinrü tsührübo thsümüchi thalakhi kim ching, Jirusalem chingnü hasho, khimüzüda khiungke lo alala ching müzüda lachoki, ha ju thakhi yu khülang la. Ha ju tümü thsükhi thakhi le tüsho. Thsümüchikhi kim ching arümkheamde, tüsho akinrübo ki muzhoachihde, tüsho khiungkerübo ki yakli atsühbah le, arü yakli kheahkibah le, arü arümkheamkhi, arü yakli ako mübah le, mürünü arü muzhode, tüsho akinrü kamshihpü thsungkheaknü, arümkheamkhi, be submissive. Ashi ki yakli hambah, tüsho arü ako de lapü thsungkheak thakhi la. Hoju lang lo, tütüshe yambuk ching. Hoju akinrübo ki thakhi lang tüshe ha ju, yambuk ching she ha ju yu hakhi tha tong lo. Jumonü yakli ako. Ha ching yakli ako dünkheak, isa Christian yakli ako dünkheak thakhi ching. Ha ching akhuhde isanü anikhitpü ju, nüsa alala me arü akode alapü de tha. Isa me arü akode alapü thsungkheaknü küde alapü le de thsüsho, akode müri yunü sorry, isa yunü arü or amang hade thabah thsü. Tümükhüh isanü mülimde, yungsho isanü mükhiungkhi, tümükhüh lakmihchoki, yungsho thamihchoki, o arü de tha. Nüsa alala me arü akode alapü, isa mihtsürü jumonü me shi ching arü akode ju, arü amang de thabah ju, sorry de thabah ju isanü anikhitpü. Amülim rhimochoki, isanü isa küdah thsüde admit thsüpü ju khita to, yamkhün khülang ching isa sheangshe perfect, khiukchimde tak lang, jumonü thiyu thakhi ching thsang, isa rhimo ching thsang, yakli abo ching thsang, isanü ha de tiyo de isanü küyimki anikhitbah de, isanü ha arü, tüsho neak bahjak de thabah khita le. Jumonü yamkhünbe, yamkhünbuh de kheak ching mungtsü arü abo lapü ha thabah khide adung. Maniba ching lümri achikhi, isa lalüm yamkhün khülang thsü lashe, alomi ha, alomi yakli abo lalüm chingnü mulong kiki lapü kim nimung, especially tsührü Ato tüsho tsührü Hanlula bonungrü rhangdung la, ha lüm kheahshihbah, yamkhünbe yamkhünbuh ahibe chamachih alala, tütüshe lümri achide, tüsho mulong kiki la alalashe, nibu yamkhünbe, nibu yamkhünbuh ki, yamkhünbe ki atsü lümnü lümri de muzhode lümde alapü ju khita to la de isanü anikhitchoh. Mahsambe ching isanü müri ki khide thachoh tüsho, athünung tsüng anengnü choki ju thade lakhi, inü muzho la. Tütüshe isa yamkhünbe ki yamkhünbuh ki ahi künangcho, isa Naga culture ching, Nagarü yakli abo ching hoju mütha kukhi la. Tüshe yamkhün ching müri ki isanü thabah shabah la, tüshe yamkhünbe yamkhünbuh ki müthachoh. Jumonü isanü ha yu ha, inü muzho la, isa yakli abo chingnü she kukchoh, tüsho isa thsambah isa kheak lakhinü she kukchoh tüshe isa thiyunü she, inü muzho la, nünü tsükhi, nünü rhimokhi, nünü dikithrükhi, nü yakli abo, nünü hoju handarükhi, tsülah makshe de thabah ju khide lim isanü anikhitchoh. Apipü thsüde, ha ching thiyu, isanü amütsü müthri, amütsü tüjih lo de tha. Thiyu ha, thiyu ha mihtsürü laksahbe she la, thiyu ha mihtsürü khümkhitbe she la, tüsho mihtsürü khürünü hade thachoh, nü yu hodenü I laksahdo de she thachoh. Hoju tümüde thsüsho, thiyu amütsü khülang thakhinü mihtsürü hoju nangde shibang ju amü laksah tüshe isa me, isa lümlung hoju nangde khitoabah jihkhi, tüsho thiyu khülang lu akhitkhi hodenü, yungsho thiyu khülang hodenü Mihtsürü hoju nangde, shibang noknü sangnü kingsabah ki müthachoh, tüshe mihtsürü lalim yakli abo laksahbah jihkhi lachoh. Jumonü isa yakli abo chingnü isanü mihtsürü laksahbah thsübe or sahkhülangnü, isa sah thiyu khülangnü ashepü chingnü she khümkhitchoh. Jumonü isa thiyu thakhi küpü lim thsangchoh, akhümkhit lung thsangchoh, alaksah lim thsangchoh shi, ashi akhümkhitpü thiyu akhiukshihchoh. Jumonü Atungpuh miro amütsü rhimorü kilim ahihde la de shi tha. Jumonü isa yamkhün khülang, yamkhün khülang ching ju Atungpuh müknü kheah yap ki yamkhün khülang kamshang, Atungpuh nü khün nüsanü tamkhüntamnü ki sokhi khülang kamshang, isanü jude mülasho Atungpuh miro, tümütsü rhimorü kheak ki de la thachoh. Nüsa alala, ha ching ane yam muklang yung, tüshe isa yamkhün alala, ha yu yande isa rhangdung la thsanü, de, Thrünpuh yu no, Thrünpuh yu chama chichoh. Ha ching Thrünpuh tüsho borü miki, I müsüh la, tüsho thülün la, tüsho alokhi kinangde, ajing tsührü Siato tüsho Miss Halula nüke khülang ya ibashi. Nüke khatsü lümshor shibashi. Hachu, athrüpü ki yocho. Ato, nü miki, alibe Halula ha. Nü yamkhünbe thsüpü, tüsho amüsüh yuzüng ching lakhi nangde, muzhode alapü, züngkümpü, akinjipü, asühde lachoki, dükthsüde lachoki, tüsho latsü la yo mütsü müla. Alala ching ruk khülang muzhode alapü tüsho müdübekde api lang muzhopü nünü alokhichoh shi. Nünü alokhi ki ching müngasha. Alibe Halula, nü miki athrüpü Ato ha. Nü yamkhünbe thsüpü, tüsho amüsüh yuzüng ching lakhi nangde, muzhode alapü, züngkümpü, akinjipü, asühde lachoki, dükthsüde lachoki. Tüsho latsü la yo mütsü müla, alala ching ruk khülang muzhode alapü, tüsho müdübekde api lang muzhopü, alokhichoh shi. Nünü alokhi ki ching müngasha. Mike. Ha athrüpünü alokhi ki laba. Apinü yenda keba. Inü boto mikinü, thiyumütsan thsüde, alibe Halula ju I yamkhünbe thsüpü. Khihni nü ründe, küpkhukchoki, asühchoki she, tüsho ashenü müchamchoki khiungde muzhopü, tüsho Thrünpuh mulongkhi ching lapü, nü ki alokhichoh. Nünü alokhi ki ching müngasha. Alibe ki alokhiba. Yenda ki ching müngashuchoh. Inü boto mikinü, thiyumütsan thsüde, athrüpü Ato ju I yamkhünbe thsüpü, khihni nü ründe, küpkhukchoki, asühde la, asühchoki, tüsho ashenü müchamchoki khiungde, tüsho Thrünpuh mulongkhi ching lapü, nü ki alokhichoh. Alokhi ki ching Thrünpuhnü müngasha. Hakim ching isa botonü ani kilim sang mazo chiki, hoju celebrate khülang la. Hoju müchichoki isa Baptist yakli khülang. Hanangde hangim südo deki, toki shi basung yakni müshuchoh. Ha ching isa Deacon borü mung chingnü, Missus Athula tüsho Deacon tüsho Mister Wikia, aya shi bu shu chang. Tüsho yamkhün khülang ching Thrünpuh yunü bebah shi bu shu yakna. Ajo amüsüh khülang. Ane yam yuzho tüsho. Yimkhiung Baptist Borü Mukhungto, Mission Center, Shamator, Nagaland. Certificate of Marriage. This is to certify that Mr. C. Ato and Mrs. L. Hanlula are united in holy matrimony on this day, 11 March 2025, at Showuba Baptist Borü, according to God's ordinances under the law of Christian marriage, with the blessings of the parents and church members. So they are no longer two, but one flesh. What therefore God has joined together, let no man put asunder. Matthew 19, verse 6. Deacon witnesses, Mr. Wikia, Deacon, Showuba Baptist Borü. Mrs. Atula, Deacon, Showuba Baptist Borü. Minister Reverend P. Tochimo, Showuba Baptist Borü. Thachu, mümide, lashi mütsungkheak, ha kümjüchoh. Ani müngühjihkhi tamkhüntamnü lama, oto müktukbah lama, kubyang bashi. Inü boto alala müktukbah lachoki inü tamkhüntamnü süla, inü ha müngühjihde ha müngühjihkhi yu thachoh. Atungpuhnü nüsa müngühshang, tüsho nüsa kümshang, Atungpuh miro nüsa kheak yinshang, tüsho nüsa ki mütsümshang. Atungpuhnü nüsa kheak mulong de kheahshang, tüsho thründang chingnü atsührü khülang, tüsho aliberü khülang de thsürü alabah le, nimung mütsan alala tümjide, mücha müjade, tüsho alomi mide kamshihpü thsungkheaknü, nünü müngühjihkhi, ha nimung tsührü Ato, ju chingnü she nünü khümkhitde alachang. Ani hode tsühsoniuso atsührü de, yambuk atsü, Khrista yangkhi ki yambuk atsü labah nünü müngühjihchoh. Ani lade ki ching, latsü layung de, nünü ki yambuk thsüshang. Ani hode, betsü kyonyo de yakching, mungtsü lade, ariyang de labah nünü müngühjihchoh. Khihni nührü bale ani, yambuk kamde ki ching, müngühmühi de, mungtsü lade labah, yakli ako, lalim alala, mungshi de labah, müngühjihang. Harang chungki, nünü müngühjihkhi, makshe jihde, müngühjihde tamkhüntamnüchoh, nünü mungshi sang. Amen. Amüsüh yunü mülekhinang ne. Ha nimung, Abuh Thrünpuh, atsührü Jisu Khrista, me amüsüh yunü, yamkhünbe, yamkhünbuh, yalabah. Reverend P. Tochimo hode, kipke jicho. Kheaküa isa tsührü David kheaküa, makshe yu thabah la, api kilim, kim müla jicho. Akhuhbe ching, nimung atsü aralaki. Khihni, kim atsü tüsho nimung atsü isa kilim müngühjihkhi, Thrünpuh kilim akhuhbe thsüde makshe jihang. Isa Showuba Baptist Borü ching amüsüh yamkhün thsübah thsungkheaknü thiyukki kim chingnü. Tüsho ching ye ha yum binchi, kheak khiungde, isa Reverend Pastor, tüsho borü tanki ro, women department lim tüsho isa youth department tüsho church board memberbonü arü kim nimung atsü mihkhah isa kilim ajihkhi makshe jihchoh. Tüsho aching boto mukhung alarübonü amüsüh yamkhün thsüpü thsungkheak küdükhühnü Thrünpuh kilim müngühmühi kheangyukde azhihdanü nüsabo alala kilim she makshe jihchoh. Tüsho isa haju amüsüh yamkhün thsüpü thsungkheaknü isa münchi thsübah lim ching luba arü de lachoki, shere sherenü mihkhah sho lakhit tüsho kukruk lim yungshe morally and then moreover true wisdom, good wisdom bonü isa ki support thsüde arü jurübo alala kilim makshe de thamükheahshih. Lastly but not the least, isa Genesis aju tent housebo ki arü mihkhah isanü achangchoki arünü asühde lungkhi ki arü kilim she makshe de thamükheahshihchoh. Isa alümi müzüra, isa lümlung mapanü thsangchoh. Kürükhüh ki isanü inü makshe de müthrara khülachoh. Thrünpuh mung chingnü ju neak bahjang. In generally, thank you to all. Thrünpuhnü alala kilim müngühshang. Thank you. Arhangrü thünio. Arünü thsangyubah le isa alala thsungkheak zojihlah hoju, ritsü alala arü yam ching labah. Jumonü ha mukhung müzübah le arünü hoju ching isa yimtsühpü thünio jiyuklah. Jumonü hadü müzübah isa shoda lubah de, jushu, thakhiungchoh, alala ki de thakhiungchoh. Isa aza künangde arü yam müngühjihde isanü roko tamkhüntamnü amen, amen thsübah le, ani aku khiukbah le, hoju dunglim isa lubah. Thsübah le, isa thakhi nangde ritsü yam alu arü yam yimde abah de, hoju thakhi. Isa roko nü tamkhüntamnü thsübah münchi junü arü isanü utor cho. Isa khümkirü Jisu mung hode amüngühmühi shuhde makshe jihde tamkhüntamnücho, nünü mung kyo thsang. Amen.